Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين، يا رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ma'asyiral muslimin, jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita hadir di tempat yang penuh mubarakah ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid mega protes, bahkan engka makkeda perbuatan ini adalah perbuatan bid'ah. Tapi sitongenna, dena mega alasan weddingngi sampaikangngi. Saya hanya ingin sampaikan satu hal. Makkeda iyaro narekko engka tau jaji ana'na, pasti mario. Ya nengka tau jajiangeng ana, pasti mario. Nasaba lahir anaknya. Padahal iyaro anakna belum tentu tau deceng matu. Dek toga nancaji anak bettami. Dek toga napanrasa-rasami tomatoanna. Tapi ketika dia lahir, ayah, ibu, nenek, semua pasti bergembira. Mario maneng. Apalagi Nabitta. Manusia yang paling mulia. Manusia yang ditempati sininna malaika'e massalawa. Nabie massalawa lao ri alena. Alena passalama'i umma'na melalui syafaatnya. Maka sungguh sangat keterlaluan narekko de nasukkuru tauwe nasaba engkana Nabitta napakengka Puang Allah Ta'ala. Itulah hakikat kita bergembira saat datang bulan Maulid. Pekko batewe mario, salah satu cara yang kita lakukan mengadakan majelis ilmu atau yang dikenal dengan peringatan Maulid, mangkalingaki paccarama. Alhamdulillah, iya wenniewe meloka pangolongengngi. Nanigi-nigi tau engkamo kecintaan, yaregga engka kasih sayang ri lalenna atinna lao ri Nabitta, napura nasingkerru alena ri lalenna agama sellengnge, masyahada, nayakini sahada'na, maka orang itu dijamin oleh Rasulullah. Makkeda Nabitta, yang penting masyahada ummaku, nayakini sahada'na, pasti tama suruga. Makkedai sahabae, "Namo de nassempajang?" Makkeda Nabitta, "Namo de." Jaji engka tu tau de nassempajang tapi massahada, maka iya tu tau ijami tama suruga. Demi nakkeda Nabitta langsung tama, imonripi matu. Belakangan. Akan tetapi, dalam ilmu tauhid, duan rupa tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga isempajangnge de nawaji, maka orang ini dihukumi kafir mutlak. Tidak boleh disolati kalau dia meninggal. Tapi narekko iyaro tauwe de nassempajang, nasaba makuttumi, iyare'ga nalai reppa, maka orang itu tetap dihukumi Islam, Cuma dia orang fasik, tetap disolati kalau dia meninggal. Iyana matu wedding laibantu ko Nabitta dengan mendapatkan syafaat. Dari situlah kalimat wassarafa wad darajata aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqamam mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Jadi sukkuru kidi, tapi dewa kada aja tassempajang. Makkadama yang penting massahada i tawe nayakini sahada'na engka jamina pole okko Nabitta. Dan itulah keistimewaan umatnya Rasulullah. Cuma, iyako massempajangngi tauwe, malomoi ipatama suruga, iyatoparo pammulangi paressa. Makanya tidak ada alasan untuk tidak sholat, tapi serahkan sepenuhnya. Nasaba magai, Nabitta akan memberi syafaat kepada umatnya, iyaro maegae kasalahan napigau. Bahkan, dua tellu tau panrita makkada, iyami tau lolongeng syafaat pole okko Nabitta, iyanaritu tau makae ega kasalahanna, termasuk orang yang berdosa besar. Tapi tetap dia adalah orang Islam. Makanya, iyanatu ampai tomatotta riolo, para ulama-ulama dulu, de nengka napettu rennu narekko mappangajai lokko decengnge. Tidak pernah mengatakan kafir, de nengka nakkeda bid'ah, de nengka nakkeda sesat. Magai, nasaba sistem maccalowo napake. Nanti Allah yang memberi hidayah. Dai paccaramae tugasnya hanya sebagai media untuk pallebbangi siddie pahang yarega satu syariat dalam masalah-masalah agama. Maka iyanatu ampai niga malengi hidayah tauwe narekko marengkalingai ceramah itu tetap Allah. Ya, de tu gaga kelebihanna ustaz e, kecuali Allah yang menurunkan hidayah kepada orang yang mendengarkan dakwah. Jaji aja lalo nangka makkada, "Iyanu mana maccarama na mainga?" Tidak. Cuma engka mitu tau sicocok doccilinna, engka tosi sala. Itu kan makkomi tu polokkomi di. Tapi engka aga-aga parellu sampaikan, makkada iyaro tau panritata riolo, ulama-ulama dulu tidak berani menyebutkan kalimat kafir, tidak berani menyebutkan kalimat bid'ah. Karena magai, itu rentan mesa tersinggung tauwe. Orang tua dulu pakai istilah pemmali. Biasa ki mangkalinga to? Pemmali. Pemmali itu bisa haram, wedding makruh, wedding mendatangkan mudarat. Jaji de nakkeda bid'ah, tapi makkedai pemmali. Aga naseng tomatotta riolo, pemmali sanre okko daung pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali. Ha? De to gaga sanre ko daung pintue. Pemmali ipabbenni sessae isaliweng bola. Iyako purani mabbenni aja nipake kecuali dicuci kembali. Pemmali mattoba tauwe, mattoba kanuku kecuali hari Senin, Kamis dengan Jumat. Kamana istilah kalinga ro to? Iyako meloki magguru tongengi, ternyata istilah pemmali ini ada di dalam kitabnya gurutta. Bahkan yang saya sebutkan tadi nasengnge tomatotta pemmali itu adalah hadis. Haddese. Buka kitabnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dalam kitab Akhlaqul Libanin di bab terakhir. Delapan perbuatan yang menolak datangnya rezeki. Iya nengka tau pigau iya aruae, 40 essona dalle'na tattolak. Itu hadis. Yang pertama, sandar di daun pintu. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Yang ketiga, ini penting, tangkalinga, memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Kemudian yang keempat, menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Yallulukengngi waju ipakewe. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis, Pak. Ini hadis dikutip oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Maegani makkunrai nakenna? Maegani? Hati-hati. Saya tahu Sengkang ini banyak pencari rezeki di pasar. Aja taddareke ko makunrui dalle'ta. Makkeda magi je pangelli pura siengka mangolo desi naleppang. Kemungkinan delapan hal ini kita lakukan. Salah satunya. Iyanatu ampai, bahkan dalam kitab iyana dijelaskan, memotong kuku hari Selasa itu penyakit kulit. Hari Rabu itu nakennaki lasa silele, penyakit menular. Kemudian hari Sabtu itu menolak rezeki selama 40 hari. Hari Minggu itu adalah musibah, bala. Jadi, makanya ko meki salama Senin, Kamis, dengan Jumat. Itu yang paling aman. Biasa toki mangkalinga istilah cappu araba. Biasa to? Mega tau pasalai. Degaga dalelena. Kita bisa buka kitabnya Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Dalam kitab Kanzun Najah was Surur itu ada. Jadi, manessang ka kitta'na, esso araba paccappureng ri lalenna uleng Safar, 320.000 abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, dari Lauhun Mahfuz ke langit-langit dunia, dan bala itu berjalan selama 1 tahun. Turunnya kapan? Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanaro yaseng cappu araba, tapi ciddimi uleng, dena iya manenna. Ini penting ditahu. Ada kitabnya, itu Kanzun Najah was Surur. Ulama ini, Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi, saya lihat literaturnya ternyata luar biasa. 11 tahun di Mesir, 8 tahun di Syria, 13 tahun di Mekah, 8 tahun di Kudus, kemudian masuk ke Sulawesi Selatan, 3 tahun 8 bulan. Dia menulis 1836 kitab dan diangkat menjadi guru besar di Makkatul Mukarramah. Ini ulama hikmah. Jadi, itu tomatoatta riolo, ternyata kemungkinan ulama kita dari Sengkang ini ada yang belajar sama beliau langsung. Sehingga ulama dulu itu pakai istilah pemmali, sebenarnya itu dari ilmu hikmah. Nah, makanya sitongenna, Pak, Bu, maderri ka tu, saya akhir-akhir ini mulai maderri ka takkajenna, matanre paddissengenna tau matotta riolo yang banyak disalahkan. Magi pe nakkeda pemmali, karena de nisseng kada hara gajero, makru gajero, atau membawa bahaya, sehingga yako makkedai pemmali nawakili tiga-tiganya. Iyopo makkokkoe magampang ladde te makkeda haram, bid'ah, neraka, padahal masalah yang kita lakukan adalah masalah hukum fikih, bukan tauhid. Nah, iya tu kajian agama tellu, kajian Islam itu yang dibahas masalah-masalah hukum, maka ulamanya dipanggil fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali, dan beberapa mazhab fikih pasti berbeda pendapat tauhid. Dena mungkin sama. Yako engka manu naleppo oto, nakkedo-kedo nappa igere, selama masih bergerak disembelih, menurut Imam Malik halal untuk dimakan. Tapi Imanta Syafi'i sudah haram. Yako engka manu naleppo oto nakkedo-kedo nappa igere, maka itu tetap haram. Prinsipnya Imanta Syafi'i, namo de mugere imate to. Makalasi menompai mugere. Kan begitu toh? Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, dena ji masalah. Tapi yako iyaro manue reppa ulunna, makkada yako muita-itaiwi sidi menne tetta dimate. Jadi penyembelihan hanya mengakali, maka tetap bangkai hukumnya. Iya ko Imam Malik tidak. Selama dia bergerak, karena binatang sah disembelih dua. Yang pertama masih hidup, kemudian yang kedua ketika ada bekas di sembelihan menetes darah. Yako pura igere nangka mo darah mitti okoro, berarti itu tetap masih hidup dan sah untuk dimakan. Kegana meta pake. Yang hati-hati pake Imanta Syafi'i. Iya magalae makkanenna napake Imam Malik. Daripada mate bawang. Atau sebaliknya, iya ko manuk loppo pake Imam Malik. Iya ko anak manuk pake Imanta Syafi'i. Ini yang fatwa gado-gado. Ini, tapi ini bahaya, Pak, Bu. Ada ulama yang mengkaji dalam dunia kontemporer sekarang. Aga naseng penyembelih ayam potong di pasar. Iya ko nagerei manu'e, nappa nappetta madarongnge nasitenra namate, berarti dia bukan sembelihan menyebabkan dia mati, tapi nasaba sitenrai, maka Imam Malik bisa menghukumi mengatakan itu haram. Nasaba Imam Malik yang terakhir dihitung. Imamta Syafi'i tadi yang awal. Jadi masih dibolehkan. Itu coba. Ini fikih. Yako fikih pasti berbeda pendapat tauwe. Banyak pendapat. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokko ripancaji. Di sinilah kita harus menerima perbedaan pendapat masalah hukum-hukum agama. Makana ko meki makkutana hukum, lari lokko ulama fikih, panggilannya namanya fuqaha. Okkoniro berbeda tauwe mega. Pake masker sholat, mappake songko massempajang, pake jarak sholat, okko maneng itu monro. Nappangewangi tauwe. Engka makkeda harus rapat, engka makkeda boleh dengan jarak 4 hasta. Engka makkeda yang penting engka maggessa linroigi atau inge'e, engka makkeda dua-duanya harus menyentuh. Itu adalah fikih. Yako berbedaki aja tappangewang. Magai pasti narekko engka ciddi cocok, tette lolongang appalang. Yako salai, tette ti lolongang. Al-mukhti au al-ijtihadu lahu ajrun. Yako salai batena tau panrita mala ketetapan hukum, napura mo nakaji agamae, lolongangi ciddi appalang. Yako salai, yako tuju lolongangi dua. Jadi antara satu atau dua pahala didapat, kalau masalah hukum fikih. Yang kedua, engka cedde yase, tingkatan. Tadi Islam, yang kedua iman. Iyana yaseng teologi. Kajian ulamanya dipanggil dengan murabbi, bukan fuqaha. Yako ahli fikih makkedaki fuqaha. Yako ahli tauhid makkedaki murabbi. Mazhabnya juga ada. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah. Itu terbagi. Nah. Jadi sisala tu, de nawedding matu lette iya bua, de nawedding lette. Kajian fikih ditarik ke tauhid. Iya mega makkokkoe paccarama. Ha? Dari salafi, masalah hukum fikih dia tarik ke tauhid. Sehingga iyana berbeda pendapat seakan-akan beda agama. Beda pilihan seakan-akan kafir. Itu kere wattunna Jokowi bersanding sibawa Prabowo. Seakan-akan Jokowi itu adalah Cina, komunis, PKI. Sisenna terpilih Jokowi, masuk Prabowo ke situ, mammekko maneng. Pattua hilang. Magai? Karena ini tidak melihat kenri monro fikihe, kenri monro tauhid. Nah, iya mega masalah. Jadi, ko mangkalingaki carama, tidak boleh ditarik. De nawedding getteng iya hukume masuk ke tauhid. Nasaba mage, rancu agamae. Engka upa yase'na ciddi, kan tadi kajian Islam, engka kajian iman, engka upa yase'na, aga, kajian ihsan. Di sini ulamanya dipanggil dengan mursyid. Dan dia terbagi mazhabnya, aga, engka Qadiriyah, engka Khalwatiyah. Itulah mazhabnya. Di sinilah yang dikenal dengan tarekat atau tasawuf. Bicara masalah aga, masalah adab. De nawedding adae laigette tama ko hukum, ndak bisa. Hukum ditarik ke adab, tauhid ditarik ke adab, pasti keliru. Kega yaseng, mappabbottingi, nappa majjama i anakta, sungkeman bahasa Jawa. Kemudian kita sujud mencium tangan ibu dalam tauhid, itu haram kalau ditarik dalam tauhid. Nasaba magai? Tidak boleh sujud selain kepada Allah. Tapi ketika dia ditarik dalam adab, berarti sujud di situ adalah penghormatan kepada orang tua. Itu bukan penyembahan, maka itu boleh. Kita coba kira. Cedde bawang ipalesse, mancaji harangi, nasaba kaliru menempatkan sesuatu. Makko maneng mitu, Bu. Makko maneng mitu. Mabbaca doangi engka gaga ipalenna. Yako makkadai, iya anrewe nassabari weddinga salama, itu kaliru. Tapi kalau makanan itu untuk dipersiapkan lokko tamue, kemudian kita berdoa, mudah-mudahan Allah menerima doanya. Itu adalah masalah doa, beda masalah makan. Tapi yako igettangi lokko tauhide, iya berarti makanan itu sebagai sesajen. Mancaji musyrik. Cedde bawang lesse. Iyanatu namega, mabbaca doang, haram. Betul. Maega to, baca doa, haram. Mega, mappacci ko engka botting, haram. Padahal Imamta Syafi'i mengatakan, "Al-adatu muhakkamah." Iyatu ade'e, narekko de to gaga hukum agama larangi, maka dia bisa menjadi hukum. Narekko naangga baik masyarakae, maka itu baik menurut agama. Bayangkangi, Pak. Itu al-adatu muhakkamah. Jaji, yako engka budayata, Bu, tradisitta, termasuk tradisi maulid, nasaba baik, tidak ada larangan dalam agama, silahkan lakukan. Makkomitu. Ah, iya ko tapahanni, dena namagampang, de to kena salah, de to kena haram, de to kena madosa, ah, ini jadi masalah. Nah, ini penting. Makanya, ini penting saya wasiatkan. Jadi, mesti ibagi memang kedudukanna. Apa namoje tu idi, ini tadi dalam kaitan hukum. Namo tu idi, tabbage to. Watakkale. Toh? Tubuh kasar. Pole kenroi? Pole okko tanah. Ini dari tanah. Unsur manusia, air, api, angin, tanah. Makkeda mape na degaga tanana? Ah, makkuye. Iya ko engka tello, ipasiba tarigu, nappa yalek golla kessi. Naibalender, mancaji rotiwi. Taddengngi golla kessi e, taddeng tui tarigu e. Manusia ketika menyatu empat unsur, maka lahirlah di situ jasad. Jaji, iyatu unsurta engka maneng. Ah, makanya kega terbatas. Yang terbatas adalah nafs. Makanya kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu mati. Tapi engka de namate ko takkalewe, kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Yang ditiupkan oleh Allah, bukan khaliqun. De napancaji Puang Allah Ta'ala. Jadi ada ulama sufi itu gurutta makkada, kalau dalam tasawuf ini, yang ditiupkan oleh Allah itu bukan makhluk. Contohnya begini, engka wae laiwerrung. Ditiupkan. Pole kenroi, pole okko iya, tapi ditiup masuk. Lette kaga lokkoro, itu tidak. Tapi apa yang ada di dalam dari saya, begitulah analogi ketika Allah meniupkan ruh kepada manusia. Tapi ingat, ruh itu ditiup kenroi, itu ada pada rahasia. Aga yaseng rahasia, itulah Nurun Muhammad. Kenroi dallelena ro Nurun Muhammad na iya la yolo? Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yolo iyatu. Yoloi nur e nappa kitta e. Iyana ayatna Nurun Muhammad. Qad ja'akum minallahi, telah datang dari Tuhanmu, nurun, nur, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Kitab yang nyata. Jadi, imonri tu kitta e, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, itu belakangan. Kega pe yolo? Nurun Muhammad. Dan yasengnge Nurun Muhammad ko watakkalewe, itulah yang disebut manusia dengan rahasia. Iyanatu nakkeda engka sikkiri'na rahasiae, engka sikkiri'na ruhe, engka sikkiri'na watakkalewe. Aga sikkiri'na watakkalewe? La ilaha illallah. Ini yang bersanad. Kita coba kira. Saya ambil langkah sedikit. Mohon maaf, Bu, saya tidak lama ceramah. Itu istilahnya mana kenapa isi tengah, Pak? Oh, saya jawab. Jadi, makie, sitongenna, ini penting saya sampaikan. Iyaro sitongenna idi dalam kehidupan ini, iyatu jiwae, iyanaro rahasia. Rahasia itu sebenarnya Nurun Muhammad. Iyanatu nakkeda, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama akhlakul makhluk." Seandainya taniako Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka. Jadi sininna iya engka ku ilalenna lino, di situ ada Nurun Muhammad. Iya kokkui tauwe makkeda te rahasia, iyanatu nengka yaseng sikkiri rahasia. Kalau kita buka dalil-dalil tentang zikir, ternyata ada ditemukan kalimat salawat yang berbeda. Kega? Bentuknya fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Yako makkeda Allahumma salli, berarti itu fi'il mudhari. Sekarang dan akan datang. Tapi yako makkedai sallallahu ala Muhammad, itu fi'il madhi, bentuk lampau. Magi nengka bentuk lampau yang dipakai dalam mahallul qiyam dalam kitab Barasanji? Iya nabaca te ko makkedai, magai? Nasaba sallallahu ala Muhammad adalah salawat Nuru Muhammad. Nasaba depa napancaji ale mallahiranna nabitta, nappai nurna, nassalawa memang na malaika'e. Maka salawat sebelum jadinya jasad adalah sallallahu ala Muhammad. Jaji mani watakkale mallahiranna Nabitta, nappa nabaca malaikat, "Allahumma salli ala Muhammad." Yang jelasnya, iyaro massalawae lao ri Nabitta, maka ega rupanna. Tapi salawat yang paling sempurna kata Nabi adalah salawat yang ada pada salat tahiyat terakhir. Paccappurenna di tahiyat to. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka Hamidun Majid. Itu dalam hadis Bukhari Muslim. Itu yang paling afdal. Tapi engka sahabat mappuji-puji lao ri Nabitta, menyebut namanya Nabi yang agung, dan Nabi bergembira karena itu. Iyanatu ampai maka laddatu ega rupanna salawat, termasuk salawat Tibbil Qulub, salawat an-Nahdiyah, banyak sekali puji-pujian. Magai? Karena itu tidak dilarang dalam agama. Idi mani, kega meta baca. Meki makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, silakan. Meki makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, silakan. Meki baca Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa barik wa sallim, silakan. Meki baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat, silakan. Memi makkeda sallallahu ala Muhammad, jaji mato. Siaga kan dibaca, semakin banyak semakin bagus. Magai? Ibadah yang paling mulia adalah salawat, bukan salat ya, salawat, ibadah. Karena lain nusuk, lain salat. Makanya dalam salat makkedaki, "Inna salati," sitongeng-tongenna sempajakku, "wa nusuki," dan ibadahku. Ibadah yang paling baik adalah salawat. Magai? Pede megai, pede makanjai. Makanya di bulan Maulid, Rabiul Awal, kita harus banyak bersalawat. Tapi kayak massalawat lao ri Nabitta. Sambil berjalan baca salawat. Ya ko meloki ko de naibilang, cukup baca saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Aja, ndak usah dihitung. Ya ko meloki malai wirid, ya hitung. Mesti bilang. Ko wirid, nasaba wirid ditentukan jumlahnya. Kapan waktunya dibaca? Bisa dibaca sampai 6.666. Itu sudah masuk tarekat, bukan hadis. Tapi engka sahabat massalawa, maega makkeda Nabitta, "Mampukah engkau lebih dari itu?" Yang mengatakan mampu, Nabi mengatakan lebihkan. Jadi namotu 24 jam massalawaki. Ternyata orang yang pernah bermimpi, mimpi ketemu Rasulullah adalah orang yang banyak salawatnya kepada Nabi. Saya baca kisahnya Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Wettunna naoki kitta Ihya Ulumuddin, engka muridna makkutana, "Ya Syekh, kenapa magi nengka ki lalenna kittata Ihya Ulumuddin ini, maega ladda haddese de nengka narampe to panrita liangnge?" Bettuanganna napertanyakangngi kedudukanna, tania toga haddese malemmai. Tania toga hadis daif iye? Magi nengka haddese okko de nengka narampe ulama liangnge, degaga ko kitta liangnge? Aga nasa Imamul Ghazali, "Saya tidak menulis satu pun hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Nabi." Jaji purapi upangolo ko Nabitta makkeda, "Manessaga idi paui ya Rasulullah?" Nanti Nabi mengatakan, "Iya," nappa lawoki itu haddese. Jadi iyaro tau panrita riolo, yako mammemissangi haddese essa atau de, langsung okko Nabitta napangolo ko mannippi siruntu Nabitta. Iyapo tauwe makkokoae, nangkalingami namaka raja ewana, lemah, daif. Nah, ini yang banyak. Nah, makanya ya, ya kita naik apa, Bu? Haddese malemmaga? Kada de wissengi, taniaka ahli haddese. Karena yang tahu lemah tidak lemah itu ahli hadis. Iya, kokko miletto pe cukuki belum tentu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, jangan sekali-kali mengatakan, berani mengatakan, degaga dalelena, kecuali engkau sudah membaca 600.000 hadis Nabi. Iyako purani mubaca 600 sebbu haddese'na Nabitta, weddinno makkeda degaga dalelena, karena kau sudah membaca dalil. Tapi iyako siratumi mubaca makkeda degaga dalelena, iyanatu yaseng tau pusa napaccio tae pusa. Nah, toh. Ini adik-adikku yang di As'adiyah harus banyak. Sekarang ada yang mudah. Bisa kita mengambil sembilan kitab hadis di Google, itu ada. Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Nasai, Tirmizi, di situ ada. Jadi langsung nomor satu, nomor satu semua. Itu nomor dua, nomor dua semua, itu bagus. Jadi makkokkoe magguru, Pak, kutu memang melli kitabna, yang ensiklopedia hadis Nabi itu yang 600.000 hadis Nabi di dalamnya, itu harganya 8.700.000, 28 jilid. Itu 1 metere sitengah. Iya. Itu 8 juta lebih. Melo pada ellinna motoro baru ciddi. Kalau kita ambil di Google, cukup punya data hanya 24. 24 MB. Nah, itu harganya tidak cukup 500 rupiah. Bayangkan teknologi makkokkoe, Pak. Jadi mudah sekali anak-anak kita belajar makkokkoe. Banyaklah membaca. Nah, cuma masalah harus bersanad juga ilmunya. Makanya ko engka tau panrita pole, engka pole Jawa, termasuk gurutta kemarin datang ke Sengkang, Habib Puang Makka, Mursyid Tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Itu datang ke Sengkang. Beliau itu adalah mursyid tarekat dan ulama. Di Sengkang ini engka gurutta. Ada gurutta di sini yang luar biasa. Dan itu diakui. Dan masih hidup. Menyambung sanad. Anak-anak yang di As'adiyah, magi naisuro anak'e tama ko As'adiyah massikola. Karena gurutta Sa'ada nyambung sanadnya dengan Rasulullah dan mengajar di As'adiyah Sengkang ini, pernah tinggal di sini dan bersanad ke murid-muridnya. Jadi anak-anak yang belajar di As'adiyah, ilmunya itu bersanad tembus ke Rasulullah. Mega mitu tau de napahang. Nasaba gurutta Kiai Haji As'ad yang belajar di Mekah, langsung belajar. Sahabat mengajarkan kepada tabi'in, tabi'in turun ke tabi' tabi'in, kemudian turun lagi ke bawah, kemudian di situlah gurutta belajar. Nappa datang ke Sulawesi Selatan, masuk ke Wajo, tinggal mendirikan pesantren As'adiyah, kemudian mengajar murid-muridnya di sini banyak yang sukses, ulama bahkan seluruh Indonesia. Di mana kita cari, di situ ada alumni As'adiyah. Magai barakka'na gurutta, tapi sekarang anak-anak kita de nawedding lalai. Magai, nasaba itu sanad jangan sampai terputus. Ilmu anak-anak kita di sini tembus ke Nabi. Tapi ada kekurangan, ada kekurangannya. Dia tidak menyambung energi. Itu yang banyak. Kegasi de nasambung energi, magi lampue, Pak, Bu, natuo ki laleng masigie, padahal pusatnya ada di Bakaru. Toh? Pusat listrik engka ko Bakaru, tapi mana engka ko Sengkang ipatuo. Kenapa? Karena ada jalur yang tembus dari Bakaru sampai ke Sengkang. Energi yang masuk itu adalah strom. Makanya anak-anak As'adiyah harus mengirim pate runtut sampai ke gurutta Kiai Haji As'ad. Supaya dia mendapat energi itu. Iyako de napake iyaro, de nulle lolongang barakka. Saya kasih tahu memang. Itu kuncinya kalau mau dapat berkah. Niga gurutta, Pak Guru ki makkokkoe, kemudian siapa gurunya yang mengajar, kemudian siapa gurunya, tembus ke gurutta Sa'ada, kirimkan Fatihah itu. Bersanad ke situ. Maka jalurnya itu akan nyambung. Apa iyako terputus si, mohon maaf, pasti barakka'na teddeng. Itu mudah. Ya, penting sampaikan. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu tasawuf. Cuma jarang orang amalkan. Mengirimkan pate kepada orang meninggal. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, aga naseng? Iya kongka tau panrita naseng alena, na depa gaga tau mate gurunna, tanniapa ulama iyatu, ustaz mopa. Itu. Maka yaseng tau mate gurunna, bermimpi ketemu gurutta Sa'ada, bermimpi ketemu gurutta yang sudah wafat, maka dia mengajarkan ilmu. Itulah namanya ilmu yang didapat dari orang yang meninggal. Dan itu hal biasa di kalangan ulama. Ini penting. Namu ibu-ibu, idi kan alumni As'adiyah, maega cuma kadang terputus. Makanya kenro-kenro ki lao, loki engka tau panrita runtu ki buru'na, kirimkan Fatihah, kemudian berdoa. Sampai sanad kirim ke Rasulullah. Kiringangi Fatihah Nabitta. Saya tadi di awal langsung mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Sesekali kita kirimkan Fatihah Rasulullah. Iya tomatoatta riolo, karena makkeda Nabitta, ini sunnah, Bu, jangan tidur kecuali membaca suratul Fatihah empat kali. Akkasiaga tabaca Fatihah ko meki matinro? Hah? Satu kali, tambah lagi tiga. Satu kali kepada Rasulullah, satu kali ke ibu bapak, satu kali kepada muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, kemudian satu kali untuk diri kita, anak kita dan keluarga kita. Itu pas empat kali. Siaga eganna selleng oroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, yako 50 juta ki lalenna lino, ya rikiringang Fatihah, barakka'na rewa lokko ridi. Pak, yakku idi mi millau doa makkokkoe marejjinni. Magai, megani dosa, megani penghalang, makanan belum tentu bersih, kemudian wedding jaji deni passusakkana, paccecerengi, sempajang dena makanja, jauh dari kekhusyukan, megani dosa ipigau, megani anu makalelleangi jama, doa moko dijaji mabela, maka magai, harapkan doanya malaikat. Makkomi tu, Pak. Iya ko de'na iyaro, doanya anak kecil yang belum balig, suro millau doang, kemudian kita makami. Magai, anak kecil yang belum balig itu wali Allah, ijabah doanya. Magai, nasaba de'ga dosana. Makkomi tu. Jadi ulama itu cari cara, pikir carana na wedding malolongeng. Nah, kiro itu penting. Kemudian saya kembali. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tau tu, ko tau ulama kita aga? Amateangenna mi to? Haul. 1 tahun kematian Gus Dur. Kematiannya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Kematiannya Kiai Ahmad Dahlan. Makanya dikatakan haul. 1 tahun kematiannya. Magi na tuli amateangenna mi peringati? Dikenang karena pada saat dia hidup. Tapi Nabitta bukan kematiannya. Agana pale? Pada saat dia lahir. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Selalu hidup untuk kita. Nah, itu. Jadi, tapi megaki masalah lako Nabitta. Kemudian, ini yang ketiga, ini yang paling penting. Rewa ka pemang, iyaro idi onna alewe, Bu, iya watakkalewe, anrena aga? Makanan kasar, wedding jaji nanre, wedding burasa, wedding sokko. Anrena watakkalewe, tapi iya ko malasai watakkalewe, namona sumanu cia to tama. Cia tama, magai, malasai watakkale. Air putih satu gelas, de' namelo tama, magai, malasai watakkalewe. Tapi engka bahaya, iya ko ruwe malasa. Nappai tellu ayat nabaca imangnge makkedani, "Ahem," bettuangenna roko'no, tau malasa atinna iyatu. Iya. Pada watakkale ko malasai, nasaba anrena ruwe bacaan Al-Quran, sikir, iya ko tasbih, nappai ciceng maccenne bilang-bilangnge na taddenna, berarti malasai atitta. Iya ko mangajiki nanappai silampa tacakkaruddu, malasai atitta. Iya ko engka imang nappai ayat nabaca, eppa ayat nabaca, massemmeni, "Ahem," bettuangenna roko'no, tau malasa atinna iyatu. Meloi iburai. Namakiro, nasaba iya ko malasai siddi agaga, tidak bisa masuk makanannya. Watakkale malasa, namona supalakko cia to tama. Iya ko atie malasa, sikir tidak bisa masuk. Bacaan Al-Quran tidak bisa masuk. Itulah sehingga mesti laiburai atitta. Carana pekko bate burai, sikir dan sholawat. Ah, cuma iya sikir iya makkadaka onna. Ya coba gare. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iyaro massikkiri'e napatennang atie. Tapi pertanyaan, iya ko massikkiriki dan de' natennang atitta, kega salah? Atie ga salah, sikkiri'e ga salah, atau kega? Itu, itu gare. Ta coba gare nawa nabi. Kamega ni tau, la ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah. Padahal kalimat la ilaha illallah itu napatennang atie. Bahkan, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Jika disebut nama Allah, bergetar hatinya. Nappai makkeda pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappang kami malleang okkoe. Pada tau sicanringnge, ko iteppu sanna canrina. Wih, iyanu. Makku itu karena ada getaran. Tapi iya ko de'gaga, berarti engka masalah. Tidak konek. Iya ko de' nakonek, berarti engka tattutu. Iya ko engka tattutu, berarti engka macarepa. Iya ko macarepa, mesti bissai. Pekko bate bissai? Ah, inilah pentingnya. Mulai dari wudu, mulai salat sunat taubat, kemudian awali dengan kalimat syahadat, la ilaha illallah, kemudian istighfar. Maega passusunna. Iya ko awumi wedding ipacuru'mi ko Rinsoe niakka menre, leggani carepana. Tapi iya ko dara utti, de' namelo. Ipacuru calegga, igalullu calegga, ah, lairemme pa mabbenni pa iyatu. Nah, itu. Coba gare. Makko matitu atiku malasai. Iya tabaca la ilaha illallah, la ilaha. Tidak ada, tapi ini la ilaha illallah aja tabaca bang. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Kan baca la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Coba gare. Ini yang diajarkan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Aga zikir la ilaha illallah yang bersanad, dan inilah yang diajarkan turun-temurun para ulama sufi. Tangkalingai gare. Istilahnya saya tidak minta untuk diikuti, tapi tangkalingai. Kemudian amalkan nanti malam atau nanti subuh. Iya ko motoki ko subuh matu, tacoba gare. Itu sisa lalada. La ilaha illallah. Ta coba gare. Ete, malampe, malampe, istirahat sejenak, kemudian ha, kemudian tabal Allah. La ilaha illallah. Tutup mata. Cukup tujuh kali kita baca, pasti itu merinding. Magai? Karena itulah zikir yang konek dengan kalbu. Tes itu. Ya, ko makkadani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mau ya ke siratu ni, dia mau pakai la ilaha, la ilaha. Nah, ini yang jadi masalah. Sini pentingnya zikir. Makanya, kalau belajar fikih, cari guru fukaha. Kalau belajar tauhid, cari murabbi. Kalau belajar zikir, cari mursyid. Maka tarekat itu penting dalam agama. Karena mursyid adalah tempat menyambung sanad ke Rasulullah. Mengambil zikir, al ilmu, paddissengengnge de nakko YouTube e. Paddissengengnge de nakko bo'e. Seandainna paddissengengnge okko HP we, iyani bawa HP we irissattoni agagae. Seandainna paddissengengnge okkui bo'e, iyani punnaina bo'na irissenni, tapi bukan di situ. Kenroi, al ilmu fis sudur, iyatu paddissengengnge okkui atinna tau panritae. Itulah makna kalimat al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya Nabi. Kenroi, kalbunya ulama tempat mengambil ajarannya Rasulullah. Itu penting. Jadi, wedding magguru ku YouTube e, tapi nyambung sanad ke gurunya. Kega? Iya, ustaz e, tangkalinga ceramahna ku YouTube, sesekali harus ki ketemu. Istilahnya, mesti siruntuk ki. Saya sarankan, ada satu penceramah muda itu yang sangat hebat sekarang, itu Doktor Buya Ar-Rasyid Hasim. Saya sampaikan ke anak-anak As'adiyah, buka channel YouTube-nya beliau, pelajari. Dia ahli tarekat, mengumpulkan beberapa aliran tarekat, dan dia adalah ulama kasyaf. Kemudian yang kedua, dia adalah ahli filsafat, juga sekalian ahli hadis, termasuk guru besar. Sebenarnya beliau banyak belajar dengan ulama yang bersanad itu. Dan itu sangat muda, malolo mopa. Doktor Buya Ar-Rasyid Hasim namanya. Itu luar biasa ceramahnya. Dia menggabungkan antara tasawuf dengan filsafat, dengan fikih. Dan itu luar biasa. Karena dia adalah juga termasuk ahli hadis. Makanya, yatu makkokko, Bu, manyameng. Namo ko mi bolata manonton ceramah hebat toh. Namo de nato lao masigi, cuma ya kongka paccarama makkoe, kita datang untuk mengambil sanad keilmuan. Nasaba sisala tu ko makkada biasa wangkalinga siba makkeda biasa wita langsung, sisala itu. Itu mengambil sanad istilahnya. Energi itu harus nyambung. Itu ampai gurutta di As'adiyah, di Masjid Raya, di As'adiyah ketika mappengajiangi, mimbar duduk dia pakai. Tahu? Di pondok itu, Bu, mimbar duduk. Yaitu mimbar tudangnge, itu mimbarnya Nabi. Yang ada sedikit penghalangnya, kemudian duduk di situ, magai? Kepalanya anak-anak lurus dengan kalbunya ulama. Sehingga itu energinya langsung masuk. Kalau di atas mimbar begini itu agak berat. Sisala memang tu. Makanya tu teh, sisalai barakka'na pengajian tudangnge sibawa ceramah terbuka. Memang, karena kepalanya anak langsung tembus dengan kalbunya ulama. Sisalai. Itu, liang itu barakka'na. Makanya gurutta tu tradisi di As'adiyah tidak dibuang itu. Magai, dia napake mimbar loppo, tapi tetap mimbar duduk. Itu yang sunnah. Kemudian yang kedua, itu mudah menyambung energi berkah ke guru-guru kita. Nah, itu. Jadi harus ditahu. Dia tahu tu nang kagak tappai ruba bawang, apa iyatu de nita mata kasar. Kemudian, yang terakhir, makkuye. Iyaro nabitta, nasaba makkadaki onna Nur Muhammad. Itulah rahasia ditiupkan oleh Allah masuk ke dalam diri kita. Sebenarnya kan ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Jadi yatu tauwe okina Muhammad. Makanya sebenarnya, iyako tau makanja pahanna, de nengka nauja'i tauwe, namo maga jana modele'na, taiya na modele tau mo de nauja'i. Magai? Karena dia sebenarnya di situ ada tiupan dari Allah, di situ ada rahasia Nur Muhammad. Iyako muja'i, dua hal ini sebenarnya engkau hina. Jaji, iyatu ampai de nawedding diuja padatta rupa tau, nasaba magai? Di situ ada Nur Muhammad. Allah menciptakan seperti itu. Jaji, aja tamasalah ko engka tau makaleleang, nasaba magai? Memang manusia diciptakan begitu. Saya pelajari satu ilmu sederhana, Pak, Bu. Ke bokna gurutta biasa rupake. Jadi memang, iya metto tu tauwe, Pak, engka memang tona tu modele'na. Namo tu asengnge engka manetto, modele'e tu engka to, makkeda iya tau makke makko memang. Tau marenni sala-sala makkalasi-lasi. Iya, apa koro? Engka memang to ko kita. Iya nengka tau madenni ko mabelai, iya ko tudai sibawa idi maraja, iya tau makke tu matanre kala-kalasinna. Aja musibawangi dangkan nakalasiakko. Tiasa marenni sala-sala. Iya nengka tau bukku inga'na, makkalasi-lasi to tu. Itu. Ya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Itu. Itu. Engka maneng tu narampe gurutta. Ya nengka tau malebba arona masegga tu. De nasoro tu kongka allagang. Nappai natiro tu ampe to panrita, nappai natiro, nengka tau maraja ulunna, mabulla matanna, maceccet tu. Aja nappai natiro, nasai tau makko memangnya. Jadi makanya Allah sudah menciptakan, takdir Allah itu sudah diciptakan begitu. Cuma akenri na wedding madeceng. Kalau iman masuk ke dalam, distel menjadi baik. Ya ko leppai teppe'na, rewai sipa aslinna. Jadi iman itu adalah alat kontrol. Magi teppe'e natoli illau ilaleng, apa engka memang to potensina teta salah. Makanya ulama narekko engka tau minau naseng, dalle'na mia tu nala. Magai? Nasaba dia sudah yakini bahwa engka memang to makkoro. Makkuitu. Iya tu ampe to panrita de nakana salah ni, tenasa, oh, tau makko memang. Itu. Natarima makkoro, tapi ya ko engkai teppe'e, maka yang dibina itu adalah iman. Pekkui carana tuli makanja teppe'na, nasaba tadde maneng iya tu sipa masalah. Tapi iya namassu teppe'e, mubba pemang aslinna. Itu, makkuitu. Jadi iyana mesti tapahangngi. Jaji sabbaraki, Bu, titai lakkai takado, makko memang kasi lakkai. Kue, tau makko memang de, ba tonganna engka memang to tu. Nah, inilah takdir Allah yang telah diciptakan kepada manusia. De nawedding diganggu gugat. Makkuitu. Jadi, iya tu ampai namo tu makkibbuae tau, Pak, Bu, engka to lalenna ko kitta'e, biasa nacerama gurutta. Iya ko to me makkibbuae tau, naimonrinna issa takkibbuai, iya tu maka rejji pappesantren. Maderri ko lai pesantrengnge, yoloi lettu bolana, rewe'na indo'na. Ya. Suro lo mangaji, naliweng onrong mangaji. Mangaji sitau cia temme. Magai? Pura issa takkibbuai. Iya ko meloki anana masija mappahang agama, magampang tama pesantrengnge, de tasuroi tama pesantrengnge alena melo tama, imonrinna loro takkibbuai. Monrinna loro, apa iya ki monrinna loro takkibbuai, insyaallah ko jaji ya tu, anak-anak itu kan cinta agama. De tasuroi mappesantren na pesantren, itu sudah diteliti ulama kasyaf. Tapi engka laleng makanja, ko meloki matanre pappujinna ko Puang Allah Ta'ala, cinampa napahang tauhid, tinggi kecintaannya kepada Rasulullah, de namarejji tapagguru agama, alena memang to melo magguruiwi, takkibbuai yolona atau imonrinna subuh. Di situlah jalannya para nabi. Engka tu onronna. Tapi makkedaki terlambat na ya, Pak Ustaz. Anak tatona tapagguru. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.